Hello, song somajji lok, hone hejan ago? Mui do hobor pang tumi ekkore jode bode gurinei bindas ago, huji ago, and paile paile ago. Obossok bekkune paile paile no ago, mui hobor pang hiye mono duk oye ago. But yes! Ulo julo Bimolore sele mono duk 100% jebo. 100% jebo. Jai hok, beparan olode hi? Ei je somoibot, orthat October, November and December, ei je 3 major bidire, accha, iyen hi degong degong na na, iyen olode hair trimmer, iyen noi mui, hijani ekka agede mo sulunore abak bak guri pellonge. That means, wai cheklak guri pellonge. O bole to habi pellonge. So that moror je jongoli lap type-or je dari oi jalloi, jongoli lap type-or je mor sul oi jalloi, sini jate ekkana haja jai, so that Bimolore ekkana sare para dega jai. That is why I have cut my hair. Wah, eto harap noi o Ingrejit mui. Jai hok, beparan sin na, beparan mui come to the point ot ejong, which is what I'm saying. What I'm saying, I'm saying that Kathin Sibor Dhana is coming in front of you and me. Especially, this festival is very, very, very important and vital festival for each and every Chakma community. So, ei je Kathin Sibor Dhanor onusthanot hitte guri ami? Ami do guri dei punyo hamebatte, dhormo guribatte. Ei jonomot punyo hamenei, samne jonomot, ei samne jonomot ei arahat lab guribatte, nirbanot jebatte, palle do ekkore Buddho dokke porinirbanot jebatte. Ba dega jai hi, kichu kichu, kichu kichu noro, bole to kichu kichu morot, bole to kichu kichu boy, bole to kichu kichu mok no loiye gabur morot, bole to kichu kichu emon morot jara ekhono porjonto uboj, bole to প্রেমের ছোঁয়া পায়নি, sei dhoronor morottun ba sei dhoronor miligun. Ar sigurore denei gabur morottun olon de. To jai hok, olona do dorkar, ol no ole hengeri jol obak, eh? Ol no ole hengeri jol obak, ar jol no ole hengeri po obak. To jai hok, beparan olode Kathin Sibor Dhan ejer, bhei lok, bon lok, bekkunore wish gorong, Kathin Sibor Dhanot jo, dhormo goro, punyo goro, loge prem priti bhalobasa siniyo goro. Emon goro jate songsar oi tomar dhoromoro.